Océanor vous présente votre émission 100% émotion, Fond de cœur. Na 14 an, mi koné ma défin bèlmèr. Na dé zan, èl la kit amoin. Mé sé konmsi zordi, pou moin, èl lé ankor konmsi èl la kit amoin zordi mèm, koi. Mé o fon de moin mèm la, la zamé kit amoin. Dan mé pansé, dan mon kèr, mèm si doktèr i di amoin, in, sé sikolozik ou koi ke se soi, i fo pi pansé. Non, i gingn pa, i gingn pa. Ladan la, sa la anfoui an moin mèm. Konm mi lé tousèl par la, mi pas par la, mi di, ah, ma la pas la èk mon défin Kafrine. Ah, té défin Kafrine. Té, nou ropans sa. Mèm si la rout, konm mi pas si la rout Tamarin la, mi di, té, la nou té si défin Kafrine, té la, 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 nou sa promèn ankor la. In, défin Kafrine. Mi koz o fon de moin mèm. Mé mi souèt a tout, tout, tout sak néna in bon bèlmèr, mèm si zot i di la poin la. In bèlmèr la, li, in momon, li avan tout. Bin, li rès in momon mèm, li rès konm out momon, konm ou, ou la mèt tout zanfan o monn. Bin, di pa li lé méshan, li lé sesi é sela. Mé si ou néna in bon bèlmèr konm la mièn la, an profit, marmay, parske kan i sava la, lé dan out kèr, mé nou voi pi. É sé sa osi i fé mal anou. Bin, mi di zot tout, mé a tout lé bèlmèr avan, é a tout lé momon, é tout, tout, tout fanm, bin, mi souèt ke, bin, zot lé, koman, zot néna in bèlmèr an or konmsa. É mi éspèr ke moin, moin sra pa, moin sra an or osi. Le diaman sra in pé tro demandé. Mé moin la touzour di mé zanfan, in, in zour la, momon la, i éspèr voir mé ti zanfan, mé osi la, moin sra in bone bèlmèr konm moin, moin la u in bone bèlmèr pou zot zann, pou mon zann é mé dé bèl-fi. Bin, mi éspèr ke zot va gingn mé zanfan in zour. Bin, di azot ke, bin, zot nora in bone bèlmèr. Inkièt pa zot, sa sé moin ki di azot sa. É Télé Kréol, mèrsi, kontinié pas dé mésaz konmsa pou nou, parske par lintèrmédièr de sé mésaz la, bin, bokou pétèt i réfléshi, mé pétèt bokou i oz pa dir, é ke zot va rodir, Télé Kréol, vien film anou, parske nou osi nou vé dir. Alé, bizou, big up zot tout. Océanor vous a présenté votre émission 100% émotion, Fond de cœur.